जाओ रे छोरावन, वो अपनी ट्रायली पड़ी, ओके ग्राहक ढूंढ लाओ, ओके बेचनी है अपने। हाव दाई जी, कितना में बेचनी है? के पैसा बता दो, कई को पूछेगो तो हम उनके बता देंगा। अरे बेटा, ऐसे तो अपन को 1.5 लाख की बनी थी, पर अपन ओके है नी 2 लाख की बेचेंगा। और बारदार तू सुन, कई को है नी ट्राली लेने आए नी, तो ओका सामने जब तक खास बात नी हो, जब तक मुंडो मत खोलजे। हाँ पप्पू दा, नी बोलूंगा। हाव दाई जी, जाऊँ मैं गिराक ढूंढ के लाऊं। हाँ जा, जल्दी जा। भाई साहब, इनंगे जाओ, इनंगे मारो को। दाई जी, मैं इनके ली आयो, ये लेगा ट्रायली। हाँ दाई जी, तम इनके ट्रायली बता दो, आज शनिवार है, मैं बाजार करके लाऊं। हाँ बेटा, तू है नी, झोलो लेके जाजे। हाँ, हाँ। आ जाओ साहब, देख लो ये। बिल्कुल नई ट्रायली पूरी, अभी तो कलर भी नी उठ्यो ओको। अरे टायर होन भी नया ही है। कई मांगेगी तम्हारी? 2 लाख। 2 लाख रुपया? अरे थोड़ा बहुत तो कम करो, वैसे पुरानी ट्रायली है। अरे वही तो कह रियो हूँ मैं, पुरानी ट्रायली और पुराना लोया से बनी मजबूती से, जब तो ओका 2 लाख मांग रियो हूँ मैं। अरे तो थोड़ा बहुत तो कम करो यार, तम तो ज्यादा ही बता रहे, 2 लाख कैसे के? कितना होय 2 लाख रुपया? ए? अरे भैया साहब, मारे मालूम 2 लाख कितना होय, 50-50 हजार की चार गड्डी होय नी, दे जाओ 2 लाख और ले जाओ तम ट्रायली के। अरे पण फिर भी 2 लाख तो ज्यादा ही हो रहा है यार, बहुत ज्यादा। 1-1.5 लाख में नई ट्राली बन जाए यार। नी, 2 लाख से कम नी होगा पैसा। अरे तम ज्यादा ही मांग रहे यार। तम लोया के देखो, कितना हेवी लोया लगियो में। देखो भाई, ट्राली कलर भी नहीं तो नई ट्राली। पप्पू दा, भैंस ने पानो छोड़ दियो, मारा हाथ में दूध नहीं दियो, तुम जाके दूध लगा लो, जाओ। अच्छा, भैंस ने पानो छोड़ दियो, तो भैया साहब, तुम जब तक ट्राली देखो, तब तक मैं दूध लगा लूं। हाओ, हाओ। हाँ, देख लो ट्राली। या भैंस भी ऐसे ही परेशान करे दूध से। क्यों भैया जी, खरीद ली ट्राली कई? अच्छा, यो पप्पू दा को बारदार है, इसे पूछूं, यो सही सही बताएगो ट्राली कितना में ली थी इनने। हाँ यार। क्यों बारदार, ये ट्राली कितना में ली थी पप्पू दा ने? पप्पू दा ने मना करी कि कोई के ट्राली के बारे में बतानो नी है। मारे नी मालूम भैया साहब यार। बता दे यार, थोड़ी बहुत तो जानकारी होगी थारे कि कितना कई में ली थी ये ट्राली। ए? मारे नी मालूम भैया जी यार। अरे बारदार, बता दे यार, मैं नी कोई से भी नी कूंवा। वो थारे नी कि 10,000 दे दूंवा, कितना में ली थी ट्राली, या बता तू बस मारे। नी यार भैया जी, पप्पू दा चिल्लाएगा मारा ऊपर, मैं तो नी बताऊं। अच्छा। अरे उनका पता चलेगा जब तो चिल्लाएगा। तू धर ले चुपचाप ये 10,000 रुपया, वो बता दे मुझे कितना में ली थी ट्राली। भैया जी, या ट्राली 1.5 लाख में ली है, मैंने तमसे की है, तम कोई से कीजो मती, है नी? अच्छा, तो ये ट्राली 1.5 लाख में ली है, पप्पू दा तो मोसे 2 लाख मांग रहे दादा। अच्छा, तूने बताई, कुछ नी कूंगा मैं। हाँ भैया साहब, देख ली ट्राली? कैसी कई है? हाँ पप्पू दा, मैंने देख ली ट्राली, एक नंबर है कहे, और 1 लाख में हमारी बात खुट गई है, और तमारा बारदार के 10,000 रुपया मैंने बयानो दे दियो, कल आके ने ट्राली ले जाम्मा मैं। 1 लाख? अपनी 1 लाख की तो कोई बात ही नी हुई थी। अरे बाप रे, यो चालू इंसान ही दियो, इन तो मारे फंसा दियो। और तम कह रहे बयानो दियो, कहाँ है बयानो, बताओ मारे। 1 लाख में ट्राली कैसे करता के नी दूं तुम्हारे मैं? देखो पप्पू दा, एक बार मैंने बयानो दे दियो, ट्राली तो मैं लेके जाम्मा, तो बारदार की जेब में धरे 10,000 रुपया, हिड़वा पे। ला दे बारदार, बयाना के पैसे काली तूने, दे मारे। ये लो पप्पू दा पैसा। पप्पू दा, हुई यूं कि इनने मार से पूछी कि ट्राली को सही सही रेट कई है, तो मैंने इनके नी बतायो। और फिर इनने नी मारे 10,000 को लालच दियो कि बता दे ट्राली कितना की है। तो इनसे कह दी मैंने कि 1.5 लाख की ट्राली है और इनने उल्टो मारे फंसा दियो मैं। हाँ तो पप्पू दा, ये पकड़ो बयाना का 10,000 रुपया और कल आम्मा और ट्राली लेके जाम्मा मैं। पकड़ो ई। और थारा बारदार की तो रे, तो रे 1.5 लाख की ट्राली 1 लाख में बेच दी। भाई तो रे रुक जा तू, रुक जा, भागे कां, रुक जा।